Sắp ꞌnạ. Cắn nó, cắn nó. Cắn nó, cắn đi, cắn nó. Muốn tươn cái đi. Ôi, ôi, chả ꞌnạ. Khỏi, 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 khỏi. Lớ, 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 lớ. Ôi, ꞌchí toàn hơi cắn đấy, mũ bảo, mũ bảo ý. Mũ bảo ý bên nhau. Có chốp lắm, mũ bảo, mũ bảo cắn không đi. Bớ ꞌnạ có khửn ꞌlẹo. ꞌMắn bốc sớ, ꞌmắn bớ ra ꞌmắn ꞌchí hơi mũ cắn nào bảo ý. Ôi. Hả, ôi. Mũ bảo ý, mũ khăn chi. ꞌMá ꞌcọ lao lơ, sự khăn áo cái đó. Hưng sao nó bắn nó. Liêu à. Ô à. Wow. Ôi, chứ tô nu. Ôi. Cú khí đảy. Ôi. Thì đó, ꞌpi ꞌnọng ơi, mình đi, nhớ ꞌpi ꞌnọng ꞌmá au khảu hảư ꞌsịn, không lại tô ꞌnị ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌChí đảy giá tầm ꞌmá ꞌsịn là hả vào ꞌsịn ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ơi. Nái đó với hên ꞌnặm. Hên ꞌmưa pú hơi. Lương kheo bớt sia. ꞌNặm, ꞌsịn ꞌnặm là đi. Cai đó dân đẹp mắt sớ, cả há cái khổ đấy thôi, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNặm té ý đó. Pa ꞌnặm té đẹp ꞌmá té cả ꞌmá ý hẳn, ꞌmá há báu hên ꞌnhắng. ꞌMá chắc nang xí. Báu ꞌmí tô ngựa à? ꞌMắn ꞌchí lo ꞌchí ꞌmí tô ngựa ꞌnọi à, cả chắc. Hay ꞌmắn ꞌcọ khơi đuôi, tứp té cả túng ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌChí báu hên săng ngó. Ôi, không nhìn thấy. Ồ. Không có thuyền mà lọ. Hay in pô à. Cái bà mà lọ. Song sam ý đe, sau é khi chan, tương sai. Cái mà phải và nó ꞌnặn. Chỉnh khi chan đấy. Sao có hả lông blông, chưa lông blông, chưa pay bớt pay, ꞌpi ꞌnọng ơi. Ăn chắng ꞌhê. Mấy khi chan đấy này. Ăn xí đe. Phải ngày quá, cuốn này quá. Phú ăn bón hay đi ꞌnị ꞌlẹo, ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnị. Bươn ꞌnưng. Là khảu ꞌmá bớng ấy, cai ꞌmưa ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnị. Dạ, có đi bươn ꞌnị ꞌnạ. Đúng, chọn cai, khảu ꞌmưa 11 ꞌcợn, 17 ꞌcợn, 17 ꞌcợn ꞌlẹo, tó ꞌmá tứp ꞌmá 5 ꞌcợn ꞌmá pên, 4 ꞌcợn ꞌmá ꞌcọ pên 21 ꞌcợn ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNị ca pom ꞌnị khửn ꞌmưa ta san ꞌnặn, ꞌmưa me đi au ꞌmá long căn, ăn ꞌnị au ꞌmưa cá bản keng sáy ꞌnọ, sáy pom phớng. Phớng, nuối pá phớng ꞌnặn, ít e tứp đun té ăn la, ỏ, khói ꞌcộm mết ꞌnọ. Hên ꞌcọ ꞌlẹo. Hên pú điêu, báu ꞌsịn ꞌnị, ꞌcứ sáp pú bảo, huổi hốc. Là to ăn là cá chảu mái dệt choi sau é là xong ý là dệt mết là bươn ꞌnưng. ꞌCọ ꞌhọt bươn tố cáo sau đó ꞌnọ. Rồi đó 14, 15 ꞌmự ꞌsịn ꞌnọ. 20 ꞌmự vậy? 20 ꞌmự? Cô ổ su su bố, cô khao ổ cô thơ. Hả? Điều hay cờ há tun tăng đâu. ꞌKim ꞌcương cả há má mua má miếng xí thôi ꞌpi ꞌnọng ơi. Bữa nay phải quay video. Huầy. Ú, hay ꞌtẹ. Đin lon cơ tăng khu y quảng hành ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnạ. Hay ꞌmá nói é chắn thôi. Báu khửn pú mất ꞌtẹ cả ngập pá đó ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnạ. Thì sáp pú bảo dùng chom pú nữa ấy. Trung tâm sáp pú bảo. ꞌMá cá pi ꞌnị nhắc ꞌtẹ hay khảu ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNị, nhắc ꞌtẹ hay khảu ꞌmá. Hay khảu của ꞌchăn ꞌcới ꞌnạ. ꞌNị ꞌchí hay khảu tan lai hên ꞌpi ꞌnọng ơi. Khảu hay cá chép ꞌmá đảy ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMắn ꞌmí ꞌhéng dệt ꞌnọi, ꞌmí ꞌhéng dệt chắc ꞌchí báu ꞌnéo là hên thôi. Thời gian ꞌnị vất vả, hoàn cảnh khó khăn ꞌhéng ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌChí pay ꞌtáng la ꞌcọ báu pay đảy. Pay ꞌtáng ꞌcọ báu ꞌmí phải ꞌmí ꞌngớn săng é. ꞌChí pay quay video ꞌcọ báu ꞌmí thời gian pay é. ꞌPộ máy in. Sơ múc sơ mún ꞌnặn khảu đi khảu lưới hay ꞌmắn tốn ꞌmắn ꞌcọ. Dú ít được quá. Hay ꞌpi ꞌnọng ꞌchí căn ton lé hay ꞌmắn ꞌcọ đi ꞌchăn ꞌnớ. Khỏi ꞌchí pay quay cham ꞌmắn bớng đi đi đó, ꞌpi ꞌnọng ơi. Í đó ꞌpi ꞌnọng ơi, chan ba chong ꞌnạ. Hắn ꞌmá loa ꞌnị í là phát, phát đảy máy ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi. Phát đảy cai ꞌlẹo, ꞌnhắng hên ꞌcọ ꞌmắn ꞌcọ ꞌtáng cay loa ꞌnị ꞌnạ. Í cớ í bản ꞌpi ꞌnọng ơi, bản lăng cáy cớ cáy len, cu ꞌnạ. Hay săng chắng hay ꞌmá tứp bản cáy cớ cáy len, phun tai mết, pú mết. ꞌCọ ꞌmắn ꞌcọ té ꞌcọ ꞌchu ꞌcộm ꞌnị ꞌnọ. Tứp ꞌcọ pi cai ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌkhạy ꞌchí đảy phát pay săng ăn ꞌnọi cón. Ăn ꞌnọi ꞌtẹ phát ꞌkhạy ꞌnhắng tứp khửn bang ꞌcới ꞌnớ ꞌmá. Săng ꞌchí phun. ꞌKhạy ăn tảu ꞌmá bớng đu. Bớng ꞌnọng bớng ꞌngớ ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ơi. Lỏ ꞌmắn tứp băn ꞌcợn ꞌnị. ꞌMá phun tảu tai sóp. Pít ꞌcợn ꞌnớ. ꞌNị ꞌlẹo, ꞌluống khổ căng ꞌluống ꞌchăn pên ꞌsịn ꞌnị, hay tứp pá ꞌlau pá cá ꞌcới ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNhá ꞌva ꞌquám săng ải ꞌnớ. Chắng ꞌhê quay video ꞌcọ báu đảy pay ꞌpộ hay tứp hay đi hay ꞌkhới ꞌsịn ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnị ꞌkhạy. Ô, chả ꞌnị ꞌkhạy ꞌpộ ꞌhướn. ꞌMá ꞌsướng ꞌnạ dú ꞌcứ hay đi ꞌnặn, kéng ꞌsịn. Đừng ꞌmá ꞌmá ꞌlé. ꞌCọ hay ꞌmắn cói ꞌlẹo tứp khiêu síu. ꞌCọ hay ꞌmá tháng ꞌtáng ꞌnị đảy kéng ꞌnạ, phun ꞌtáng ꞌnị đảy ꞌchí kéng ꞌchớ ꞌlẹo ꞌchớ. Sắc ꞌdan ꞌlẹo đảy. ꞌMá ꞌmưa ꞌcứ ꞌnặn ꞌmá. ꞌCọ hák ꞌchí pên pá khiêu síu ꞌcọ ꞌcứ ꞌpi ꞌnị ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi. Khổ chả ꞌlẹo ꞌvới, ók ꞌcốn ꞌmá chắng ók ꞌmá ꞌchí săng ꞌpi ꞌnọng ơi. Dọn ꞌchớ ꞌlẹo ꞌcọ báu ꞌcộm sốp ꞌcộm pá ꞌnị. ꞌChi ꞌnị chảu ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnhá ꞌva săng hảư ꞌkim ꞌcương ꞌnớ. Lăng ꞌvới ꞌmí video lăng é ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNéo ꞌnặn ꞌnị, ꞌkhạy sú ꞌcứ cô dê đi, cô dê đi ꞌnớ. Cô hom ꞌsịn ꞌlẹo, cô sau, cô sau, sau ꞌTáy, sau ꞌKhới, phú hon đi ꞌchăn ꞌchớ vé đa, ꞌkim ꞌcương hák vé mết. ꞌChông pay ꞌhướn đa êm đa. Kháo khăn bớng ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi, êm ꞌchí chuẩn bị pay sứt. Chông ꞌmá đa, pay sứt tử, pay tử hình. ꞌCọ pít, ꞌkẹ tô ꞌnan ꞌpo ꞌluống ꞌhịn, hảư Bán ꞌchoi ꞌkim ꞌcương ꞌsịn, ăn ꞌnạ. Ăn ꞌchí pay tử hình ꞌsịn ꞌnạ. ꞌChí khả kin báu ꞌva ꞌnị, ꞌchí tử hình ꞌpo ꞌnan ô ꞌnưng ꞌsịn ꞌnạ. Đảy kéng ꞌnạ sứt tô ꞌme cáy ꞌnưng ꞌsịn, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNéo đảy, ꞌnéo đảy, êm ꞌva ꞌva ꞌlẹo ơi. Cáy ꞌnọi với vàng ống hơn, chứ hả, tôi khả kin ꞌva hơi, hả, tôi ống hơn hả. Chứ hả, tôi sáng ꞌsịn đi. Tổ bộ đó, ꞌCợn ꞌpi ꞌnị êm báu ꞌlẹo. Pắt ꞌpo ô ꞌnị, hả ꞌnị. Sắm tổ, ꞌcọ ꞌvạy sản xuất. Sản xuất ꞌpo ꞌnạ. Sản xuất ꞌvạy ꞌnạ. Sản xuất, ô. Sau đuổi ꞌcọ ꞌnạ, chả thảo tôi ꞌcọ ꞌvạy nói sản xuất. Tử hình đi. À, tử hình mình ꞌva au tô ô pay tử hình ꞌnị, ꞌlạ ꞌsứ ꞌva tém ꞌva au tô ô pay tử hình ꞌnị ꞌsịn. ꞌPo ô ꞌnị chứ, sao au pay tử hình thì khép thành bó, mình liêu thôi. Chết kênh. Cho tôi đi pay tử hình, ăn tô ꞌnan, ꞌpo ô đi. Tô ꞌnan. Tô ꞌnan ꞌnạ. Tô ꞌnan ô, ꞌpo ô ꞌnạ, ꞌchớ ꞌnặn ꞌcọ au pay tử hình ꞌlẹo, ꞌpo ꞌcọ thảy khé số. Tô pít ꞌnặn hảư khửn ꞌcọ, ꞌchí săng khửn ꞌlẹo, tô pít ꞌnạ. Bú ăn tô ꞌnan ꞌlạ, ꞌchọ au pay tử hình. Tử hình. Pên au pay khả đảy ꞌquá. Tử hình. Tô phông ꞌnặn, ím đa tử hình, ím đa dự án ꞌmắn ꞌnặn, lúng đảy sam ꞌmự, sí ꞌmự. Tô pên, tô phông ꞌhịn. Chăm ꞌnạ pên phông ꞌmắn kin cáy ꞌnọi ꞌnị. Ím đa dự án. Dự án. Hả. Dự án ꞌmắn đảy sí ꞌmự. Láp ꞌdệt, ꞌmen khả, ꞌmen ꞌchí điêu, ꞌva khả ꞌnặn ꞌmen ꞌchí siết đảy. Dự án, ô, sí ꞌmự phú tiếu tín ꞌvạy, tín cáư phá, chảu ꞌmự ꞌnưng ăn. Loi đưa, loi đưa, ꞌmá ꞌnhang đảy. Ô, ꞌlạ hên ꞌcọ ꞌnạ, tản ꞌcọ dản chả báu ꞌnhang đảy, ꞌnị ím dự án ꞌmắn ꞌcọn. Tái. Dự án đảy. Dự án đảy ꞌnọ. Pên tái ꞌcọ ꞌnạ chả báu tái đảy à. Khá ꞌcọ đảy thế nào? Hả? Síp lai. Ăn ꞌmắn sản xuất cái ꞌnặn ꞌmắn ꞌchí pay. Pay dự án ꞌnặn ꞌhọt ꞌchí. Sáo lai ꞌnọi đé, pét ꞌnọi ꞌmá cón ꞌnưng ꞌnọi, tô phi sia. Khay. Đi rồi em ra dú ꞌcứ. Hên ꞌnạ, ꞌmí phua ꞌmía ꞌnưng chắng tô muôn tô vốc mết ꞌcứ, ꞌpi ꞌnọng ơi. Khỏi ꞌchí ꞌmá quay, ꞌva tô tết ꞌmưa lai, thì bái chảu hên té ê hên ꞌnạ ꞌva ꞌnạ. Tún ꞌcứ ꞌlẹo, ꞌva tô ꞌnạ. Ô, em ra té, ꞌva tô pít tô ꞌnặn, ꞌva ꞌmắn hák pên phông đảy dự án, ꞌva dự án báu đảy ꞌcọ ꞌquái gì, tử hình, ô. ꞌNị ꞌpi ꞌnọng phắng ꞌlẹo tô ꞌcọ ꞌtáng tua án ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi tô ꞌnạ. ꞌVa hay khay ꞌcọ dự án ꞌnạ sí ꞌmự ꞌnớ, ꞌmen đi điêu. Đấy. Đảy ngay. ꞌMen ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng. Khay pông sam sí hon bứt điêu. ꞌMắn láp ꞌquá. Láp ngay. ꞌVa, ô, ꞌva dự án báu đảy ꞌnị ꞌmen báu, thảy au pay. Quan. Dạ, ꞌva tử hình đảy khé đản ꞌnớ. Tử hình ꞌchí khé bók thành khé. Hả sí ꞌcốn, hả ꞌcốn sun ꞌmá kin. Xem đó, xem đó. Xem đó. Kiêu kin ơi đa in tô khôm kim cha ơi. Bắt theo giọng. Yên tô cầu phần trái đi chỉ phá quan ôm con ơi. Yên khom chỉ phá quan soi mà con ơi tiền sa ải kén ông đã tay phần phăng đỏ. Con ơi kiểu kín ơi bún tăn ơi. Khái ꞌnị ꞌchá ꞌcọ đảy ꞌhịn tô kẹo, chắng đảy ꞌchá ꞌquám ꞌnị ꞌnị ꞌnịn khôm kêm dú chaư, chắng ꞌchí tô ꞌpươn Táy ꞌhịn ꞌnụ. Ăn ꞌva báu ꞌchư chảu hák đảy, ꞌlọp ꞌpo đa ꞌnhắng ꞌhế đảy, ꞌcốn ꞌmự ꞌsứ ái ꞌcọ ꞌva đo kiẻo, kin ơi bun ꞌpắn ái ơi. Ôi, ꞌnhá pên ꞌvốn dú chaư, tứm ꞌvốn quảng tong, ꞌsịn ꞌnơ ꞌnọng đả, ái ꞌnớ ꞌnhá ái, ꞌcạ kẻn ta đang ꞌphắng đảy. Quảng chaư ꞌhứ ꞌnhá ngắm pay, ꞌviạk ꞌluống phu khong, ꞌsịn ꞌnơ kiẻo, kin ꞌnơ bun ꞌpắn ái ơi. ꞌCứ ꞌsứ ꞌchí ꞌmen ải, kéng ꞌnọng chum ꞌmú quảng, song ꞌnặn ꞌná đo song ꞌsứ ꞌchí pên, dú ná chaư chảu đe. ꞌPươn sau hốt hua ꞌmá ꞌcọ ꞌnhá ꞌhiếng ꞌphắng lom, ꞌsịn ꞌnơ kiẻo, kin ꞌnơ khong bók ái pay ꞌchá ơi. ꞌMí đai cu ngắm pay, ꞌvến ꞌvến ꞌnhính mỏng, ꞌcốn đé hák ꞌmá ꞌnhính dú phủ, pên ꞌnọng phủ kí khỏi, ꞌcốn đé hák khắt ꞌchạ ꞌháng ꞌmưng ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌsứ ꞌcốn ꞌnơ ꞌnọng đả, ꞌchái ꞌnớ bun ꞌcắm ꞌviạk. Ăn ꞌva ꞌnhá hảy ching ꞌnhá ꞌvón săng ꞌnơ ꞌnọng đả, ái ꞌnớ hên ꞌpươn bản tảy, pay khắp đo ꞌnhính ꞌcoi pay khắp lỏm. Hên ꞌpươn táng pay khắp ꞌsái ꞌnhính ꞌcọ chiêu gọn, ꞌsịn ꞌnơ ꞌnọng đả, ái ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnơ. ꞌNọng ꞌnhá mom quảng tong đa pên phết kêm chaư, ꞌsịn ꞌnơ kiẻo, kin ꞌnơ bun ꞌpắn ái ꞌnớ. Đơng chaư ꞌchư thi thẳng, ꞌhại ná xuôn quảng, ꞌsịn ꞌnơ ꞌnọng đả, ái ꞌnớ bun số đảy, pên hăng ꞌnhá đảy thốc thói pên ꞌlán ꞌsịn ꞌnơ. ꞌNhá thốc thói pên kéng păn, ꞌmú ꞌsúm song hỏ, ꞌsịn ꞌnơ ꞌnọng đả, ái ꞌnớ khắt ꞌtẹ bun chót đảy, so mo báu ꞌchư đảy chảu hák pên. ꞌPưa ꞌva đảy hê ꞌvến ꞌhứ ngắm pay, ꞌchí hók ꞌhéng ꞌtưa ꞌnị, ꞌsịn ꞌmá đảy ꞌnọng đả, ái ꞌhứ ꞌmá ngắm nẳng, quảng tong ꞌchí pên chết quảng ꞌkính. ꞌPưa ꞌva ái siang ꞌnhính chắng pla, sáư ꞌpéng ꞌnhính ꞌhụ, ꞌsịn ꞌmá đảy kiẻo, ꞌsịn ꞌmá đảy khong chăn bản, ꞌcốn ái ơi. ꞌNhá hảy ꞌcọ ꞌcọ đa ꞌnón dú quảng, ꞌpá săng ꞌnơ ꞌnọng đả, ái ꞌnớ ꞌpéng cắp pay ꞌpá hua, cắp đố phung pang. Ăn ꞌva pay ꞌpá tản, muôn ꞌmua ꞌmắn hák sáng sia, ꞌvón ꞌmắn ê ꞌnọng đả, ái ꞌchớ ꞌnặn khong chaư ꞌpéng chắng ꞌchí báu pên ứt ăn, ꞌviạk ꞌphớn ꞌviạk chảu. Ăn ꞌva ꞌpéng ꞌcứ dỏng, sáư ꞌnưa ꞌtẹ hảư ꞌmắn đé chăn ngắm ta, ꞌsịn ꞌnơ kiẻo, ꞌsịn ꞌnơ bun ꞌpắn ái ơi. Ôi, đăng đôn đảy, ꞌmái khôm đi, sáng ꞌna ꞌnọng đẳng, ái ơi ꞌpéng ꞌsứ nảu, sôm son phủ, ứn táng ꞌtẹ.